Parché che gavemo l'ospite, l'ospite xe el cantante par San Fregoe, e ogi xe Pajaro da Venesia. Eco qua, Pajaro, Pajaro, un singolo. Nostro Pajaro, Pajaro. Ciao, Pajaro. Ti esatamente da dove sito, Pajaro? Da Salsan. Da Salsan. Salsan. Conosito Denis? Ghe ne conoso tanti. Go sentìo del moroso. Ma che go sentìo del moroso, sì, sì. Ma xe na tragedia sta cosa. Cioè, parché? Ciò, na bea... Na bea tosa cusì, co so toso, cosa che sia suceso? Come spieghito sto fato qua, sto Denis da Salsan? Ma no se sa, no se sa. Senti qua na roba, Pajaro, gavemo fato tantisimi grupi sti giorni e ti te si l'unico singolo in gara a San Fregoe. Cosa te ga portà a partecipare a San Fregoe? Parché? Chi te ga portà? Come xe stà? Come sito vegnù? Parché? Parché? Dì, parché? Te pol dixi pure liberamente. Parla, no preocuparte. Qua uno se ga da dire qualcosa, al dixe, no te cagare gnente. Qua se parla liberamente. Dixi pure. Vojo... Basta, va ben cusì, va ben, l'importante xe el dialogo, el parlare, che la gente, i cantanti, i ga da parlare. L'è un pochetin emosionà. No, no, go mal de gola, no, so emosionà. El ga ras de gan, el ga ras de gan, parché el ga fato dee selezioni durisime par partecipare a San Fregoe. Madona. Quante persone che ghe jera in selezion? Go contà e ganbe e ghe jera 10000. Quindi e teste sarà stai 5000. Come minimo, come minimo, come minimo. Molto ben. Cosa xe che te me canti qua a San Fregoe? Speta. Ciao bea rap. Ciao bea rap. Quindi, che te ga già inciso o no? Xe inedita? Sì, sì, sì. Sì, sa che no se pol incidere, no, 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 sì, te ga già inciso. Ah, te ghe pensà, apunto. No, no, che no femo dopo el regolamento, no, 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 se no, robe. Molto ben. Alora, noi invitemo el nostro caro Pajaro, Pajaro, pai amisi Covone, a cantarne, a farme godere con Ciao bea rap. Alora! Chi va, chi fa, chi sa, chi va, e anca chi che resta senpre qua. Chi zo, chi su, chi va da pistù, e che toca bere un'onbra de più. No, ne, no, ne, no, ne, no, dame un'onbra, ansi, dame ne do. No so se magnare un tramesin o ciavarme n'altra onbra de vin, parché go visto che se bevo za matina presto e no magno gnanca un panin. Me trovo a sera che go bevesto e no go gnanca pì siesto a cui, ma xe posibile che se magno un colpo in ostaria e se me bevo un litro de quel bon? Tuta fame me va via, cumo a casa buto via anca el minestron. E me mojer, bip, te bap, te but, te bot, seto quante paghe che me dà. De qua, de là, de su, de soto, po' in leto senpre tuto vacà. Sarìa stà mejo che no me fuse mai sposà, par no rendeghe conto a nisuni. Invese co sta bestia qua, ciapo e paghe cominsiando da luni. Bip, bap, but, bot, me magno tuti i bot de G T T. Spendo tuto in onbre e bire, ma cosa te ne frega po' ti? Ma me ricordo anca metri, metri, schei, schei, dixeva so fradeo de Cechin. Come dimo zo i piastrei, pochi metri ma bevemo tanto vin. Faghi, faghi, fonghi, fonghi, so stufo de scoltar el Sex Machine. Mi me xe pasà fame, go pena butà via quatro mesin. Metri, metri, schei, schei, dixeva so fradeo de Cechin. Come dimo zo i piastrei, pochi metri ma bevemo quanto vin. Finché che go dito, ah, feel better now, the air is cool, the moon is full, make me feel another man. Is a very good fun, is a very fun cool. Mi l'inglese no capiso e anca l'italian parlo mal. A parlarlo mi patiso come che gavese magnà asai. Mi me trovo solo a parlare el me dialeto, queo che parlemo salsan. La parlemo tuti streto, anca se tiremo qualche can. Grande Pajaro! Pajaro! Se te voi vedre, me xe vegnù i penoti, me xe vegnù i penoti. Come ogni sera, scoltare, per la par condicio, te xe vegnù anche stasera i penoti. Scoltame, noi te ringraziemo de eser stà qua a San Fregoe e semo stai estrati, ti si stà estrato per ultimo, quindi te ga fato l'ultima puntata e te auguremo tanta fortuna. Adeso noantri se colegheremo con la nostra giuria. Te piaxe la giuria? Posso fare un gesto? Te piaxe la giuria? Me pare de aver intuìo che piaxe la giuria. Scoltame, no so se normalmente el jera cusì opure se, vabè, benisimo, Pajaro. Saludemo el nostro Pajaro con Ciao bea rap e lo invitemo a tornare presto con noialtri. Ciao. Ciao, beo. Ciao, Pajaro.